Dil lou theih louh ahi. Tuni a gen lam sa bawl a, lungdam om a, tuten thu na mang ua, i kipia bangin, a gangpau pen koi pen vei zong ka thei lou. Ka phone suk maw ka vin, a gang un a hei kichi suk in, kou gal kithei suk a nai. Kichi dandan in nan kou gal lungdam om a. Kei kam dia lo chu ko ne a nang kem teng teng u ko pom hi va ni. Tua le, maban a bang si dan e ka da, san ki tha ma sa. Mo, bang e amau kala, buaina, hahsatna, a neu neu ngop le, tuni a, ya na sum ni te mo te, bang man wa, bang man ke thei la, tua kei hi chi hi, huan ten, tu ten, thei un lan. Tua le kan gen ut kia, kei hi ing sua dinga, a sim kei hi a. Tua le kan gen ut kia, nau pen, ke se ten. Val leimun a kitu chi a hoih chi hi ven maw. Tuni in lo kung a kitu ahi a, a hoih le a hoih lou na om maw pawh hi ta. Chi zong tuten na thei un lan. Tua le maban a, tu sang a kitu a dil dil ding in, tute si te tang a zong Pasian mun a kang vai ha hi hel le. Kise kibang si te a nuam si a. Nupate zong a kithei na ding un, tu sang a kithei na ding in, kuan ten tu ten zong din thei thei in. Tu na ki suk ka chu sia, maban a, tu sang a i kin na, a thupi na ding in. Tuni a, na na hin zel u lang tua le, nam ni nan ken teng teng u tuni a. Tu te nan ki pom te si, si tan lai ni. Kin a pi dan zong i thou na. Tuni a, a ve ni na um nang ho. Ta nu, o ta e. Te ta la, ve nu ni. Tu la ham la ke a pian na la ni ka ni ma. Pathian lungsiatna tawh i tai na te zia. Mai tuan kala lungdam a pa zong. Talte hung mong tha te si ni lo. A dan ni lo pa te. Tua hi na tum to na, tu lai. Kima, pu le pa ton nang koi ma na sei sian non lo. Mai, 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 mai. Tu tu ma zong, tu sun dan thok thok teu ne tu ai le. Ni di da lo ma tam lo. Ni koi na om lo. Ba ye, chi dan na. Ki zan a dan a, mi in ki bawl thei lo maw. Ki hap phat phat mi bawl hi se. Tulai, ki dang lai a, pu pa ten, ga tang kai ki chi. Ga tang kai ki chi, tu tang ki su ki mi ko. Ga tang kai ki chi. Ei la, ga tang kai ni, a hahsa ni a. Ka yan tuni a, a koi po, a zawl hi na session in koi po a. Mo lam e hi chen le, zawl na session te. Koi a tin chen ma, koi mo lu tui. Tu chen dan, tu va dan. Zawl hi ta ni, hi su su na zawl ai pan ta ni. Hiam zong ngai ta. Kihil leng zong ngai ta. Lunghin hin maw a lo piak thei ta. I ham hiam le, i ham hiam zong hiam nang ta. Chi khat a ni hiam maw. Ka mi te la pil wang thei ding in tuni a. Ka na sot moment deuh a ni a. A koi ma mi dang om lo ang kun teng ka ngin le. Ki thei ngin tang hi, kin sing ko ta ba ki um sa ngin tang hi ci ngin le. Mai nga dok ta kang lian hi mai in. A za lian dan khat a, yu kha zia maw. A mi pen tuni a nang bawl dan o ka lung o kim si ci na. Hi lai zang lo in. Tu va na pi vai ka ci nang lai. Ahi, tuni a, innte lam a, zong thu kong sim leh. Sawt tak ta leh, leh kia. Sawt tak pen, a sia hi tuan si leh om. Hi leh zong. Gui tung zou lou ni. Tuni a, tuten. Kong vaihawm bang bang, noute in kalsuan a. Tacha bangmah buaina om lou kei a Pasian in program siam bang, ta mai a. Lui thei ding a, gen thei ding a. Tena hon puitu i Pa Pasian khut masa in, i Pa khut masa in. Ken sung teu kan chiang leh, hagau leh ni hua jong ko. Ka tasam mahmah. A dia tua, insung tami, insung a mulum la, te lo sam la. A san na ding di mun um te leh. Kei leh kap ki chi lou, a ham thei di kong mun mo si lou. Ka zin ka lawmpa la, a bi hing ding dot ka na lai se. A sa leh ko thoi la. A ya in, a kuan lam te zong hilhna leh hi e. Innte lam te hilhna leh cha ke in di tom mo ka ya. Ngoi ya ngoi mo ka sa ko pau te ni. Leh hong tuni a, kong vaihawm bang bang ua. Thatan man ting toh, pu leh pu a, tua ni manoi ting, ting ban a. Dangka sing khat, nang toi ta ua. Nang lui bang bang ka pom chu hi. Hi dan tam ya, dangka sing khat pen. Mo na, na bi lou di hi chi pen, thei. A zie mun thai hun a, ang nei lou va, ang ma lou va i leh. Ai, ta leh na zong nei tau hi ve nin, bang bang hi zong leh. I pu i pa ngaihna dan in, a tawp mai bo ta si leh chi hun. Hun mun di a ni a ma. Tami ni cheng leh. Tam na nang di teng kum na nang si. Tami hi lou. A zie tun, hun kithei zou lou, zie hun thai hun a, zie kipai nai lou ding. Kum khat kum ni hong lut mai thei, kum thum hong lut mai thei. Ei teng tana tong khawm teng, bo ni dam na nai. Ma, kei hong dam lou mai thei, no hong dam lou mai thei. Tami cheng leh, tana tong khat leh ni teng. Ko sam di hi ve mo ne. Ei teng i bo na si siang sam lou di ve leh. Tami ni cheng leh, tami i aw pe kha, a mang lou ding mai tua chi, kong vaihawm na. Tua ni, ban a tami pen tun, zie mun thai hun a, tulai nupa pen, ki khen zong ha, ki ten zong ha lou i ta. Tami kong ka da, bai ye ka da, lunghi, buaina ang muk ta leh pen, tami a, pansan thei lou, ye chi pen. Thei phot leh uh chi ma. Ani ka ni. Ani, i va do la nang kun tu tong va. Mang pan. Hoi jo sem la ha jo sem dia, in ko zo dia chi. Nai tu ko. Tana innte te zong, in ki sa zo va ni Pasian in ko zo va ni. I pu i pa ngaihna dan a thil bol chiang in dia. Hei teng dong kim ta, hei teng ding. Pasian ko zon a hoi mo hi, ta leh mo chi na. Pasian ko zon a ding. A ko ba ko kong vaihawm u lian leh. Chi jeng. Kong vaihawm na van, pa. A van a ki mai ki se ta mi, la hian, ta mi a. Zon a ding in, kuan lam a parin, tute lam a parin. Gen ut lom tin ten na wei lun tom lo khat om demo. Om lo hi leh la, om lo hi leh la. Tuni hi, ya di in ke kon hi ang ko nen. A pa koi a maw ka chi chiang in, Chin Khan Thang a chi a. Chin Khan Thang kichi koi pe dang hilou ve leh chi hi ngaihtuahna ka na nei a. A pu a kipat a hi Samte tu a nei ta bou a. Tua zia hi tun eiten zong Samte tu ahihna dawla hi ei zong i theisiam a, i theisiam si mai bai. Singngat tangpi zawl beng nuam chih leh hi innkuan khat pakhat toh kibang lel hi ta tu chiang in. Tua zia hi, tu tung a hi, tute hi ang kivaiha dungzui a hi, thil zosia, thil bangkim nang suk fel zia om zong, tute tung a kipahthu kang gen a. Mailam hun a, bang e, mihing kigen theilou ahihna dawla, tua mi chu a koikoi in a thei chiat lel vai in maw. Tua mi tan hi a uplouhna ding in a koimah peuh in hi Pasian kung a thum zing vai. Amaute nupa ding zong thum piak chiat vai chi hi ang vaihawm le dia. A zia tu tulai cha mai a te gen mah bang a hi, tulai khangthate hi, khangthate chi mai leh, tulai khangthate hi kitenna la baihsam sa lel uh. Kikhenna la baihsam sa lel. Tua zia hi nu leh pa sulunggim gige uh. Ahihna dawla hi, tam bang thilte uplouhna ding in, nu leh pate'n zong pan la chiat vai chi hi, ang gen tu din, gen bang e, kipak e. Lungdam om in, kipak mah, tawpna ding a Pa Neu in kou lam a para thumna hon nei masa in, neu nou khat kang gen ding a. Tuni hi i gam dinmun i et leh, naupang a zi kinei, naupang a pasal kinei. Tagalou di teng taka, tua mi ka ngaihtuah chiang a ka sa zia kang gen kha hi a. Maban a, tamte, ei gel kikal a, uplouhna ding a Pasian min a, pan i la chiat deuh chi hi a, koikoi in chi zong, ang chial hi hen la Pasian min a, ang chial hi hen la, a nu dam gia buai, a pa dam gia buai, tate taka chite kei kei chian kei zo sia ka mit tu hi a lo. Tuate i mailam a, i phu thei hi zia in, tuate i phu theilouhna ding in, i phulouhna ding in, Pasian kung a, innkuan lamte'n zong thum un la, innte lamte'n zong thum vai in, thil theite hoihtak in, maban a hi la, amau gel zong, tu sang a kit zaw a, ta leh nau zong Pasian in mel hoihtak, pasal mel hoih, numei mel hoihtak, pia ta hen chi hi, monu leh nau pa ding zong, gel pia hi hen la, tun a tawpna ding in Pa Neu in thumna hon nei ding a, tua mi hi i hun zohna ding hi ta hi. A pan a zong Pa Neu, a zawn a zong Pa Neu. Kou zaw ta, kou zaw ta. Mai in kou zaw vai. A pan bang zong leh, tuni a vaihawmna tengteng uh Pasian tung a te zia, vai te. An maitai lou a, lungkim maw a, hi tui sua i an um lou maw leh. Lungdam ta, kipak ta. Tana ni hon te hi la pun ton ma pan. Thupina tang masa hen len. Thumna nei vai la. Van a sang pen a, lungsiatna, hehpihna ding Pa Pasian. Na lungsiatna nang tangsa. Khovel a, dou leh gal te um in, natna satna te um in, buaina tampi om a na leh. Tunin tami, Mualnung khotang leh Singngat khotang te la. Bangmah buaisiatna, bangmah um lou a. Zi leh ta a kisui thei a, tuni a, innte te a tungtawn a. Ka tanu tungtawn a, man leh mawte gen thei leh zun te tung thei a, program te zang thei a, na gualzawhna thupi ta mai toh. Ka hunte uh nang zahpih man in a masang ka kipak, kipahthu kang tun masa hi. Mangpa aw, tunin koute in bangmah bawl thei bang ka nei si ua. Ka mai leh min khuaringte uh bangmah ka thei doh si ua. Lungsiat tu Pa Pasian nangman tuni a. Ka tanute uh Pa Pasian, mun dang a hing mawk tha ta, mi phung mi tang a um hi tu hi a. Nangman amah uppih inla, a gau lam damna toh, tahsa lam damna toh, innsung kem zou ding, innpi kem zou ding in nangman pilna hing pipi in chin zong, lungsiatna kang ngen masa hi. Tunin Pa Pasian, tami a man leh mawte dan ka kikum ua. Ahi, Pa aw, nangman lungsiat takin ka pu ka pa tondan ua a tawp tan pe bawl thei dingin, angkuante zosia Pa Pasian damtheihna toh gualzawl inla. Tua chia a mun leh mualte zang khawm thei zel a, pu leh pa dan dungzui a bawl khawm thei zel dingin nangmah in ka mau hung pui tan chin zong kou kang kiam sak kei uhi. Pa Pasian, tami hun sung teng a mihing ka hi ua, gen val gen ching la tampi om ding a, mimal khat a lungnatna om kha mai thei a, ka mite lungsiat ta nangmah hing ngaidam la chin ngaidamna kang ngen masa hi. Ka tan chiang na hoihna nang pina ta kipahthu gen kawm leh tua hunte zoh a Pa Pasian, inn lamte bang hing zun ni ka hihna ua nangmah in ka mau hung pui inla, chidam ta innte tung thei dingin na gualzawhna hung tangsan chin zong ka hun ka vai zosiate na hun a dan kawmin thupiak nangmah pe kawmin ka Mangpa uh Jesu min kang thum uhi. Amen.